ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་དྲི་བ་བོར་ཏེ་ར་ཉེ་རང་ཏེ་ནེ་དག་ས་མ་ན་ང་མ་ཁོམ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཡིན་ན་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཀྱི་མེད་ཀ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་རག་ལ། ད་ཏེ་བོ་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་བོ་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ནང་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་སྔ་མའི་པཎ་གྲུབ་ཏེ་ཟུག་གུན་ནི་མང་པོས་ཡ་ཟུག་གུ་ཡང་སྲིད་མི་ནུག། ཏེ་ན་ཙོགས་ས་བོ་ཏེ་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་མ་ནེ་ཡང་ང་ཟུག་རྟོགས་ལྡན་མང་པོ་ཞིག་ཡང་སྲིད་མི་ནུག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཡང་ཞུ་ནོག། ཏེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ཁན་ཅིག་མོལ་ལ་ནོག། ཏེ་བོ་བདེན་པའི་ནོག་ཤོད་པ་ས་ན། ཏེ་དམིགས་བསལ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཕྱག་དཔེ་དང་ཏེ་ཟུག་ནི་ན་ཡང་སྲིད་མི་ཕེབས་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་ཨི་ཟུག་ན་ཨ་ཟུག་ན་ཟེར་ཁན་ཆ་མི་ཤེས་ས་ལ། ཡིན་ནའང་མཁས་པའི་དབང་པོ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཡང་ཉན་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ནི་ཀ་ནེ་ང་ཚོར་ཁན་ཅིག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཞུ་རུག་ག་ལ། ཀ་བོ་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཚེ་འདིའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཟུང་འཇུག་གི་གོ་འཕང་ཡོད་ཁན། ཡ་ཚེ་འདིའི་ཀ་ཡོངས་གྲགས་ཀ་ཏེ་ནེ་ཟུང་འཇུག་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཡང་ན་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་གི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་འོ་ན་ཡང་སྲིད་བསྩལ་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་མེད་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཤུགས་མོལ་དུག་ག་ལ། ཙམ་ཅིག་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནི་ཏན་ཏན་ཨ་ཟུག་མེད་ད་ལ་འོ་ཏེ་མོལ་དུག། ད་ཨ་ཟུག་གུ་དོན་དག་པོ་ཏེ་བོ་ཞུས་ཟེར་ན་ཡོངས་གྲགས་ཀ་ཚེ་འདིའི་ཀ་ཏེ་ནེ་སྐུ་ཚེ་འདིའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཡོངས་སུ་གྲགས་པ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཟུང་འཇུག་གི་གོ་འཕང་ཉིད་ཚེ་འདིའི་ཀ་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཚུལ་ཙོགས་པོ་སྟན་ཡ། ཏེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ན་ད་ས་ལམ་གྱི་རྟོགས་པ་རྒྱུད་ལ་དེ་ཏེ་ད་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ཡང་སྲིད་རྒྱུ་མ་ནོག། ཡང་སྲིད་ཕེབས་ཅེས་སི་བསྩལ་ཅེས་ཏེ་ཟུག་མེད་ཀྱག་མོལ་དུག་ག་ལ། ཏེ་ན་ཅིག་གཉིས་པ་ནི་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་ཏེ་བོ་ཨ་ཟུག་གུ་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཏེ་ཟུག་གུ་བཞུགས་པའི་སྐབས་པ་ཡིན་ན་ཡང་སྲིད་བསྩལ་ཅེས་སི་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མེད་དེ་ཡིན་ཀ་རག་ལ། ཏེ་ཟུག་ཞིག་སྔན་མ་ཏེ་སྐབས་པའི་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་རི་བོ་དགེ་ལྡན་པ་ད་ཁོ་སྟིང་ན་ཡིན་ནོག་པ། ཏེ་སྔོན་ལ་ཏེ་ནེ་རྙིང་མ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གེ་ཨ་ཟུག་གུ་བཀའ་གདམས་པ་དང་ཏེ་ནེ་ས་སྐྱ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བཀའ་བརྒྱུད་དེ་ཚང་མ་ཡོད། ཏེ་རང་ཏེ་ཚང་མའི་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་མང་པོ་བཞུགས་སོ་སྐྱག་པ་ཡིན་ནི་ཏེ་བོ་ནི་ཡང་སྲིད་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཧ་ལམ་ཏེ་ཟ་ནའང་མེད་དེ་ཡིན་ཅི་དོ་ཆུ། འོ་ཟུག་ཞིག་ཞུ་རུག། ཏེ་ཙམ་ཅིག་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་ཨ་ཟུག་མེད་དེ་ཏེ་ཅི་ཞུ་ན་ང་ཕྱག་དཔེ་དང་ཏེ་ཟུག་གི་མཇལ་ཆེ་དང་ཏེ་ཟུག་ཨ་ཟུག་མ་སོང་བ་ལ་ཡོད་ངེས་ཡིན་ན་ཟུག་ཚོར་ཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ཟུག་ཞུས་ཐང་སེ་ཡིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།